Jo'oljeake' tin t'aane' yaan u k'áaxal ja', ba'ale' ma' taal le ja'o', ts'o'okole' jach ya'ab in p'o'. Yo'olal le je'ela' ma' páajchaj in p'o'i', meentene' tin tukle' yaan u k'áaxal ja'. Bejla' túune' ma' píik'ik ka líik'eni', tumen jach ya'ab p'o' nook' yaan in beetej. Tin láaj p'o'aj, míi kex óoxp'éel u suumil in p'o' tin le'aj, tumen jach ya'ab nook' yaan ka'ach in p'o'ej, jump'éel múul nojoch. Ts'o'okole' ts'o'okol u tijile' ka tin wéensaj, ka tin pakaj, ts'o'okole' ka j binen in bis tu nu'ukulil tu'ux kéen in ts'áa le nook'o'. Bey túuno' tuláakal jóok' ma'alob, tij ma'alob le nook' bejla'e', men bejla'e' tu beetaj choko k'iin, jach choko choko le k'iino'. Yo'olal le je'elo' ma'alob úuchik tuláakal. Bey túuno' kanáantaba'ex.